संगवारी हो, अभी मैं हूँ राजधानी रायपुर के श्याम टाकीज, जो मोर पीछे में देख सकत हो एक बड़े से पोस्टर हवय, और ये पोस्टर हवय छत्तीसगढ़ी फिल्म महोत्सव। जी हाँ संगवारी हो, छत्तीसगढ़ी फिल्म महोत्सव शुरू होने वाला है 6 मार्च से 12 मार्च तक। अउ आप मन ल एक से बढ़कर एक सुपरहिट पिक्चर भी आप मन ल देखे ल मिली, जैसे कि धनेश के आराधना पिक्चर है, मैं राजा तैं मोर रानी हवय, एमए प्रिवियस वगैरह है, सुहाग पिक्चर है, अउ आप मन देख सकत हो जीतू के दुल्हनिया है, हाय पैसा है। अइसे अइसे पिक्चर आप मन ला देखे ल मिलही। कब मिलही? 6 मार्च से लेके 12 मार्च के बीच। जी हाँ संगवारी हो, अगर आप मन छत्तीसगढ़ी फिल्म देखना चाहत हो, वो भी फ्री में, तो आप मन आ सकत हो पिक्चर ला देखे बर। 12 से 3, 3 से 6, 6 से 9 शो रहने वाला है। बहुत ही बढ़िया छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री महोत्सव शुरू हो चुके हैं संगवारी हो। और संगवारी हो, ये महोत्सव अगले महीना मतलब 6 मार्च से 12 मार्च के बीच यह महोत्सव शुरू होने वाला है। चलो आप मन ला पोस्टर ला देखा देथंव अच्छी तरीका से। संगवारी हो, यहाँ पर आप मन देख सकत हो निशुल्क आप मन ला पिक्चर दिखाए जा रहा है छत्तीसगढ़ी फिल्म महोत्सव में। कब? 6 मार्च से 12 मार्च के बीच हर रोज तीन छत्तीसगढ़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म देखे बर आप मन आवा। 6 मार्च से 12 मार्च के बीच। देख सकत हो यहाँ पर राजधानी रायपुर के श्याम टाकीज में लगे हुए हैं पोस्टर बड़े से। और आप मन ला 15 दिन पहले मैं आप मन ला बता दें कि ये फेस्टिवल शुरू होने वाला है, निशुल्क छत्तीसगढ़ी पिक्चर, जेमा आप मन देख सकत हो। जी हाँ संगवारी हो, अगर आप मन छत्तीसगढ़ी फिल्म के शौकीन हो तो ये वीडियो ला शेयर कर दो और आप मन भी आ सकत हो राजधानी रायपुर के श्याम टाकीज। समय समय में छत्तीसगढ़ी फिल्म इंडस्ट्री के फिल्म महोत्सव चलत रहिथे संगवारी हो। यहाँ के लोकल आर्टिस्ट मन छत्तीसगढ़ी भाषा ल आगे बढ़ाए बर, डायरेक्टर प्रोड्यूसर मन जी तोड़ मेहनत करत है। वही बीच एक छत्तीसगढ़ी फिल्म महोत्सव भी शुरू होने वाला है 6 मार्च से 12 मार्च के बीच। जी हाँ संगवारी, अउ ये रहे संगवारी हो राजधानी रायपुर के श्याम टाकीज, जो आप मन देख सकत हो यहाँ पर बड़े बड़े पोस्टर लग चुके हैं। तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर आप मन करा और अपन दोस्त यार ल बतावा। निशुल्क छत्तीसगढ़ी पिक्चर अगर आप मन देखना चाहत हो तो 6 मार्च से 12 मार्च के बीच पहुँच सकत हो राजधानी रायपुर के श्याम टाकीज। हर रोज आप मन ला तीन शो दिखाए जाए संगवारी हो। देख सकत हो यहाँ पर कौन कौन सा पिक्चर आप मन ला दिखाए जाए। एमए प्रिवियस हे, धनेश के आराधना है, सुहाग पिक्चर है, मैं राजा तैं मोर रानी, जीतू की दुल्हनिया है, हाय पैसा, ये सब पिक्चर ला आप मन फ्री में देख सकत हो रायपुर के श्याम टाकीज में।